Mangga thunam Mising agom poriné ajon kídar. Mélo nolum lékor légang annam mé:tom do important né answer question kídíém lubika. Silo nolum lubiyé Doctor Numal Chandra Pegu ké annam mé:tom Oko A:bangéji émnam mé:tom do ara doidém, ara doidém adgéla sinda nolum annam nampang léngkanpé, nolu aikangkanpé atum nala langka. Ankaro giyé sémpé. Oko A:bangéji émnam mé:tom do arang agom dém attoka émna. Odo ngolu alad do atpayé sémpé. Oko A:bangéji émnam mé:tom so ngolum mé:tom annédé lékéké Mising réngam ké pu:po jarpola réngamé ngarra du:namko lupadung. Mé:tom so mitombí Mising réngam ké lékém dungko dakko, dírbí dirilabé, pékí payang do:yingé apíngé dungai émnamko sutkan bidung. Émpigéla, silo édé apídém Mising réngamé mitpandung émnasin mitombí ludung. A:bangdo kapé Mising tani lok kinpamanam agom léndo, édé do:yingém manggom turra singné do:yingém pa:doné. Édémípé ngolu a:bang do:yingém kinmanam démpé ngoluk agom dírbísém kangkin sumala oko a:bangéji édém kangkin toka émna mitombí Mising réngamém lupadung. Léddarpé bí takamém goksudung. Lékopé lérékpé lenmílo ngoluk gíténg lambédo sékosin rotum motum lamayé émnamkosin ludung. Réngamé ngariyépé, dungko dakko sé puyé jariyépé, tani réngam so turyépé tanipé émnam agomkosin lupangko léngkandung sé mé:tom sé. Mé:tom dok arang doidé éddíng, supak nolum screen do mé:tom dok ara doi annam dém léngkanpé, sa attoka.